ʻE foki takotou mate mai ʻaē neʻe au kake ʻi te fuʻu niu, ʻe lelei pē toku mālōlō. Kāiga ʻe mamata mai ʻi te afiafi, fakaʻapaʻapa atu, mālō ia te kātaki. Ko te kuka ʻo te ʻaho nei ʻe tou fakatahi pea mo Tafea Tipotio ke na faifaitaki atu ia te ʻu kiʻi loʻi fakaʻāfea ko te halalutu. Tafea, mālō pē ia tau kātaki. ʻIo foki, mālō pē Fetuʻu siʻi kātaki. ʻE feafeaʻi, ʻe lelei pē? ʻE lelei pē ia, Fetuʻu. ʻE au loto pē ke ke fakamahino mai pe koteā ia te higoa ʻo te kiʻi kaka foki ʻaenī ʻe tā teuteuʻi ki te afiafi. ʻIo, Fetuʻu, ko te kiʻi koga ʻaenī ko te kiʻi halalutu. ʻIo. Pea ʻe koteā ia te ʻu koga ʻe ʻaoga ki te teuteuʻi ʻo te kiʻi koga ʻaenī? Ko te foʻi niu pē ʻaē hili ʻaē Fetuʻu, feiā pē ki te pake mahoaʻa. ʻIo. Pea hagē lā ko te niu Tafea, ʻe ko he faʻahiga niu pē kehekehe pē, pe ʻe ʻi ai he faʻahiga niu totonu ia ʻe tonu ke teuteuʻi ʻaki ia te taʻi koga ʻaenī? He foʻi niu pē ia ke fai ʻaki te halalutu, ko te foʻi niu pē ia ke heʻeki fai e mata ʻo fai ʻaki tatatou halalutu. Pea mo te mahoaʻa pē leva ia. Pea ko te faʻahiga fai lā ʻaenā, he koʻē ke fakaʻaogaʻi koe te moʻi vai, kaʻe neʻe ke ʻui mai foki ko te foʻi niu pē ʻe tā fakaʻaogaʻi? ʻE fakaʻaoga te moʻi vai Fetuʻu, he ko te mahoaʻa foki ʻaenī mole hagē ko te mahoaʻa ʻa tātou ʻaē tou fō ʻo totoka. ʻIo. Ko te mahoaʻa papālagi ʻaenī ʻe tonu ia ke gaohi ia ke totoka, pea hoki nunusi ki te halalutu. ʻIo. Pea ko ia lā ʻaē fai ai te moʻi vai. Pea ʻe ʻai ʻosi ke manatu ʻosi, pe ʻe ʻai pē ia mo ʻona palapalaʻi? ʻE ʻai pē ke palapala, ke hagē foki ʻe fefeka. ʻIo. He mai velu foki ʻaenī ʻe ʻavai funa ia taku ki te halalutu mole lelei. ʻIo. Hagē foki lā ko te taʻi kiʻi koga ʻaenī, ʻe tonu ʻosi koa ia ke pake mahoaʻa kātoa, pe ʻe tahi fakalogo pē ki te fakafuafua ʻo te lahi ʻo te teuteuʻi ʻo te halalutu? ʻE fakafuafua pē ia kapau ʻe tā ʻai pē tāua ʻaenī, pea feʻaoga ai pē ia te kiʻi pake lā ʻaenī ʻe tahi, foʻi feʻaoga ʻosi pē tatatou fai te halalutu. Ko te taʻi faiga foki ʻaenī, taʻi kiʻi loʻi ʻaenī, mole foki hoko fai, ʻe hoki fai pē mokā kua ʻaoga, hagē lā ko te tāfito lā ia nātou kua vaivavai, ʻatatou ʻu finemātuʻa, ko tonatou meʻa fia kaiʻaga ʻaenī. ʻIo. Kiʻi halalutu. Teitei hagē pē he vaihalo, Tafea? ʻEi. Kua lelei lā, tutu tatau ʻa mo tuʻu mo ka fua te niu. Kua lelei. Kua lelei ia. Kua lelei. Pea ʻosi leva ʻaenī pea, Tafea? Ko te fua leva te niu kaʻe tutu ke vela pea ʻai ai leva te mahoaʻa. Ko te huʻa niu foki ʻe tā fakaʻaogaʻi. ʻEi. Fua koe. ʻE ke fakafuafua lā Tafea ko foʻi niu ʻe fia ʻe ʻaoga ki te teuteuʻi ʻo tatā halalutu? ʻAi tupe ko tatā foʻi niu ʻaenī ʻe fitu ke tā ʻai fuli. Kua ʻosi foki ia te huʻa niu ia ʻe tātou fakaʻaogaʻi Tafea, ko te kanoʻi niu lā ʻe mole toe ʻaoga ia ki ai? Ke ʻuhi lā ke tuki ke malū ke, no? Mole toe ʻaoga leva ia ki ai ki te koga ʻaē. Kapau leva ʻe mole tou kai tātou pea tuku ai leva ia. Ia. Kua toka lelei ia Tafea. Tona lā ʻaē pupunu ʻo tuku ke minuta fia? Pe 20 pē ia, ka pula pē, pea ʻai tatāua mahoaʻa pea ʻosi ai leva ia. Kua lelei ia. Ko te temi leva ia ʻaē kā au laku feiā pea? ʻEi, laku laku ki loto te mahoaʻa. Feiā lā ia. ʻAi. Ana fuʻu puna. Kua ʻui kiā Tafea. ʻE teitei tatau fēneʻi pē ia te teuteuʻi ʻo te vaihalo pe kailoa? ʻEi, hagē ʻosi pē ko te vaihalo. ʻE ʻi ai hona kehekehe mo te faʻahiga teuteuʻi lā ʻaenī ʻo te halalutu? Oho, tatau ʻosi pē ia. Ko tona pē leva ia kehekehe, he ʻosi foki te vaihalo ia pea kofu ʻaki ia te lau fusi ʻo fai ake mo tona ia lau ʻakau. Kaʻe ko te halalutu ia, ʻe ʻosi pē ia pea ʻohi ia ki tou ipu ʻo kai. Mole lā toe ʻaoga mai he meʻa fakapapālagi ia, hagē ko te moʻi suka, mo ia. Oho. Ka mālie te niu ia pea feʻaoga pē te halalutu ia. Pea ka kona lā ia pea ʻai leva ia. Pea hoki ʻai leva he tā moʻi suka mokā ʻaē fehiʻa te hahaʻi ʻi tona kona. Laku. Tonu ke māmālie pe kailoa? Ko he meʻa ia kaʻe mo. Kona ke feʻaoga lā. Feʻaoga ia? Pau te ʻavatu. Te ʻai age pea tahi kiʻi meʻa. ʻE momoko foki ia pea kalu. Kua lelei lā. Tukutuku pē ʻaē veliveli pea ʻosi ai leva ia. Magoni ʻosi. Foʻani. ʻOsi moho ia. Kua moho ia? Kua magoni ʻosi tatā kuka Tafea. Hagē ʻosi pē he vaihalo. Feʻaoga, hei. Tau pē hagē ko te vaihalo. Ko te ʻu vaihalo ko lā ʻe sukaʻi, oho. Kaʻe, meʻa kaʻe lelei age pē tona ʻai ʻaki te niu. Tafea, ʻe hā tā ʻahiʻahi muʻa ia tau kiʻi kuka ʻi te hoʻatā ʻaenī. Kaʻe au loto au ke ke ʻuluaki ʻahiʻahi muʻa koe naʻa ke kākā ia. Fetuʻu, fai ia ki ai. Tā ʻahiʻahi tāua te kuka ʻaenī, kaʻe ʻui atu au ʻe foʻi lelei ʻo te kuka ia ʻaenī. ʻE ke moʻoni Tafea. Ko te taʻi kiʻi kuka ʻaenī ʻe ʻaoga tāfito kiā nātou kua gaʻegaʻe. Nātou ʻe mokosia tāfito ʻi te ʻu afiafi fēnei, taʻi afiafi tuʻu kovi. Kaʻe Tafea, ʻe ʻi ai ia tau kiʻi fakalavelave mo tuku fakamuli ʻaki ia tatā fakatahi mo tatā gāue ʻi te hoʻatā ʻaenī. Ke ke sio age lā ki he tahi, kei kai ki te taʻi meʻa kai fēnei ʻi te ʻu ʻaho lī totogi ʻaenī. ʻO Fetuʻu, ko te faʻahi ʻaia, ko te ʻu ʻaho lī totogi ʻaenī, kai pipi te hahaʻi ʻaia. Kaʻe kiā au ia ʻe au kai pē au te halalutu. ʻOfa atu kiā koutou ʻe mamata mai ʻi te televisio ʻi te afiafi ʻaenī, hoki tou toe fakatahi mai ki he tahi faiʻaga, ʻofa atu.